Diyorsun: Benim taamlara, nefsime, refikama, valideynime, evladıma, ahbabıma, evliyaya, enbiyaya, güzel şeylere, bahara, dünyaya müteallik ayrı ayrı muhtelif muhabbetlerimin Kur'an'ın emrettiği tarzda olsa neticeleri, faideleri nedir? Elcevap: Bütün neticeleri beyan etmek için büyük bir kitap yazmak lazım gelir. Şimdilik yalnız icmalen bir iki neticeye işaret edilecek. Evvela dünyadaki muaccel neticeleri beyan edilecek. Sonra ahirette tezahür eden neticeleri zikredilecek. Şöyle ki: Sabıkan beyan edildiği gibi, ehl-i gaflet ve ehl-i dünya tarzında ve nefis hesabına olan muhabbetlerin dünyada belaları, elemleri, meşakkatleri çoktur. Safaları, lezzetleri, rahatları azdır. Mesela şefkat, acz yüzünden elemli bir musibet olur. Muhabbet, firak yüzünden belalı bir hırkat olur. Lezzet, zeval yüzünden zehirli bir şerbet olur. Ahirette ise Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmadıkları için ya faidesizdir veya azaptır, eğer harama girmiş ise. Sual: Enbiya ve evliyaya muhabbet nasıl faidesiz kalır? Elcevap: Ehl-i teslisin İsa aleyhisselama ve Rafizilerin Hazret-i Ali radıyallahu anha muhabbetleri faidesiz kaldığı gibi. Eğer o muhabbetler Kur'an'ın irşad ettiği tarzda ve Cenab-ı Hakk'ın hesabına ve muhabbet-i Rahman namına olsalar, o zaman hem dünyada hem ahirette güzel neticeleri var. Ama dünyada ise leziz taamlara, güzel meyvelere muhabbetin elemsiz bir nimet ve ayn-ı şükür bir lezzettir. Nefsine muhabbet ise ona acımak, terbiye etmek, zararlı hevesattan men etmektir. O vakit nefis sana binmez, seni hevasına esir etmez. Belki sen nefsine binersin, onu hevaya değil, hüdaya sevk edersin. Refika-i hayatına muhabbetin, madem hüsn-ü siret ve maden-i şefkat ve hediye-i rahmet olduğuna bina edilmiş, o refikaya samimi muhabbet ve merhamet edersen, o da sana ciddi hürmet ve muhabbet eder. İkiniz ihtiyar oldukça o hal ziyadeleşir, mesudane hayatını geçirirsin. Yoksa hüsn-ü surete muhabbet nefsani olsa, o muhabbet çabuk bozulur, hüsn-ü muaşereti de bozar. Peder ve valideye karşı muhabbetin Cenab-ı Hak hesabına olduğu için hem bir ibadet, hem de onlar ihtiyarlandıkça hürmet ve muhabbeti ziyadeleştirirsin. En âli bir his ile, en merdane bir himmet ile onların tûl-ü ömrünü ciddi arzu edip bekalarına dua etmek, ta onların yüzünden daha ziyade sevap kazanayım diye samimi hürmetle onların elini öpmek, ulvi bir lezzet-i ruhani almaktır. Yoksa nefsani, dünya itibariyle olsa, onlar ihtiyar oldukları ve sana bâr olacak bir vaziyete girdikleri zaman en süfli ve en alçak bir his ile vücutlarını istiskal etmek, sebeb-i hayatın olan o muhterem zatların mevtlerini arzu etmek gibi vahşi, kederli, ruhani bir elemdir. Evladına muhabbet ise, Cenab-ı Hakk'ın senin nezaretine ve terbiyene emanet ettiği sevimli, ünsiyetli o mahluklara muhabbet ise, saadetli bir muhabbet, bir nimettir. Ne musibetleriyle fazla elem çekersin, ne de ölümleriyle meyusane feryat edersin. Sabıkan geçtiği gibi, onların Halıkları hem Hakim hem Rahim olduğundan, onlar hakkında o mevt bir saadettir dersin. Senin hakkında da onları sana veren zatın rahmetini düşünürsün, firak eleminden kurtulursun. Ahbaplara muhabbetin ise madem lillah içindir, o ahbapların firakları, hatta ölümleri sohbetinize ve uhuvvetinize mani olmadığı için o manevi muhabbet ve ruhani irtibattan istifade edersin. Ve mülakat lezzeti daimi olur. Lillah için olmazsa bir günlük mülakat lezzeti 100 günlük firak elemini netice verir. Enbiya ve evliyaya muhabbetin ise, ehl-i gaflete karanlıklı bir vahşetgâh görünen alem-i berzah, o nuranilerin vücutları ile tenevvür etmiş menzilgâhları suretinde sana göründüğü için, o aleme gitmeye tevahhuş, tedehhüş değil, belki bilakis temayül ve iştiyak hissini verir. Hayat-ı dünyeviyenin lezzetini kaçırmaz. Yoksa onların muhabbeti, ehl-i medeniyetin meşahir-i insaniyeye muhabbeti nevinden olsa, o kâmil insanların fena ve zevallerini ve mazi denilen mezar-ı ekberinde çürümelerini düşünmekle elemli hayatına bir keder daha ilave eder. Yani öyle kâmilleri çürüten bir mezara ben de gideceğim diye düşünür, mezaristana endişeli bir nazarla bakar, ah çeker. Evvelki nazarda ise cisim libasını mazide bırakıp, kendileri istikbal salonu olan berzah aleminde kemal-i rahatla ikametlerini düşünür, mezaristana ünsiyetkârane bakar. Hem güzel şeylere muhabbetin madem sanileri hesabınadır, ne güzel yapılmışlar tarzındadır, o muhabbetin bir leziz tefekkür olduğu halde, hüsünperest, cemalperest zevkinin nazarını daha yüksek, daha mukaddes ve binler defa daha güzel cemal mertebelerinin definelerine yol açar, baktırır. Çünkü o güzel asardan ef'al-i ilahiyenin güzelliğine intikal ettirir. Ondan esmanın güzelliğine, ondan sıfatın güzelliğine, ondan Zat-ı Zülcelal'in cemal-i bimisaline karşı kalbe yol açar. İşte bu muhabbet bu surette olsa hem lezzetlidir, hem ibadettir ve hem tefekkürdür.